Au via vakaraitaka vei kemuni na gone, o ni vole tiko vakaivalu nikua, ni totoka ka bulabula na kemuni rairai, ka maqosa tale ga na nomuni vukivuki. Vinaka sara vakalevu. A dodonu me ra vakavinavinakataki kina na nomuni qasenivuli kei na itubutubu ena nodra veitokoni. Na inaki bibi ga ni nomuni mai vulica na cadet, sa i koya me tea i lomamuni na bula vakaivakarau, na talairawarawa kei na dauvakarorogo. Oqo na ka era saga vei kemuni o ira na lewe ni mataivalu ena loma ni vica na macawa sa mai veitauri tiko kina. Ni na yaco kina mo ni tamata nuitaki ena veigauna sa tu ki liu, ka lewe ni vanua nuitaki tale ga ena noda vanua o Viti. Dua na gauna o ni na veiliutaki kina. Na bula vakaivakarau sa bucini oti tu e lomamuni nikua, ena vinakati mo ni vakayagataka ena nomuni dela ni veiliutaki. Oqo sa kena itekitekivu ni nomuni muria na sala ki na veigauna vinaka sa waraki kemuni mai na mataka. E so vei kemuni ena yaco mo ni curu tale ga ina cadet, ni sa na curu mai na high school, ka so tale ga ena laki yaco sara yani me lai curu na mataivalu. Se veitabana cava ga o ni na yacova yani ni sa biu vuli oti. Ia na bula vakaivakarau o ni sa vulica nikua ena rawa ni dusidusi vinaka ena nomuni veigauna sa bera mai. Au gadreva tale ga meu vakavinavinaka vei kemuni kece sara o ni vakaitavi ena kena yaco me dua na vole ni lagilagi vei ira na cadet na siga nikua. Vakavinavinaka vakabibi vei kemuni na qasenivuli, na itubutubu, kemuni na gonevuli. Au vakavinavinaka tale ga vei iratou na noda sotia, eratou mai veivakavulici vei kemuni, vata kei na nodatou youth band, ra mai vakaitavi tiko na mataka ni siga nikua. Eda boletaka ni da lewena e dua na vanua vinaka vakataki Viti. Meda kua ni guilecava ni da kalougata vakalevu mai vei ira tale e so na lewe ni vanua e vuravura nikua. Noda itavi meda vaqaqacotaka tiko na noda duavata. Meda dau veivukei ka veilomani vakalevu, vakabibi vei ira era gadreva dina na noda veitokoni. Kemuni na gonevuli, sa 45 na yabaki na noda dau duri ena mata ni noda kuila ni Viti, ka lagata na noda sere ni matanitu. Ena yabaki oqo sa na mai cava kina na noda vakayagataka na kuila makawa, ka sa na kau laivi kina e so na ivakatakilakila ni koloni e a tu kina. Eda na tabaka kina e so na ivakatakilakila e tukuni keda kei na noda sasaga na lewe ni vanua o Viti nikua, na ika 45 ni yabaki ni noda tu galala. Sa mai cava tiko nikua na veisivisivi droinitaki kuila ka o ni vakaitavi tiko mai kina na lewe ni vanua o Viti. Au marautaka ni sa mai ciqomi e levu sara na droini e vakavure vakasama ka tukuni keda kei na vanua eda sa yacova nikua. Ena yakavi nanoa sa yacova sara e 580 na levu ni droini ni kuila sa mai ciqomi rawa. Era vakaitavi mai kina na lewe ni vanua mai na itaba ni bula kece sara, mai vei ira na gone, mai vei ira na cauravou kei na gone yalewa, o ira na uabula kei ira na tabaqase, o ira mai vavalagi, o ira na dauteitei, o ira na daunibisinisi, o ira na tamata cakacaka kei vuqa tale. Au vakavinavinaka vakalevu sara kina vei kemuni kece na lewe ni noda vanua o ni vakaitavi ena veisivisivi oqo. Ni sa vakaraitaka na lomamuni me sa dua na noda kuila vou e tukuni keda ena gauna oqo, ka sega ni tukuna na veigauna vakakoloni sa sivi. Gauna sa na sogo kina na veisivisivi ena yakavi nikua, sa na tekivu dikevi yadudua sara kina na droini kece e vakaturi mai. E tukuni vei au ni levu na droini vinaka sara e tiko kina ka rawa ni biu vata me qai vure mai kina na kuila e gadrevi. Ena noqu itutu vaka Prime Minister au via vakadeitaka yani vei kemuni ni na dikevi sara vakavinaka na droini kece me rawa ni digitaki na kena uasivi duadua ka na da dau boletaka na veigauna. Sa tokoni tiko ga kina na noda sasaga ni duavata kei na cakacaka vata ena dua na vanua. Sa i Viti na yacana. Kemuni na noda, talei tale ga vei au nikua meu mai dolava na nodra vale ni wilivola vou na gonevuli e Magodro District School. Ni kila na gone na ivola e vaka na katubaleka mo irova kina na vuravura kei na kena kila ka. Ni gumatua sara ena wilivola. E tukuna vaqo e dua na ivosavosa makawa, na itukutuku e vurevure ni kaukauwa. Ni o wilivola, o na kila kina na veika o gadreva mo rawata ena nomu bula. Ni wilivola sara vakalevu mo ni kila e levu na ka ena taudaku kei Magodro, vaka kina na taudaku kei Viti. Sa solia vei kemuni na gonevuli e Viti nikua na gauna vinaka duadua ni vuli, baleta ni sa sega ni saumi na icurucuru, qai sega ni saumi na ivodovodo. Sa na vakatau sara ga ena nomudou wilivola vakalevu kei na nomu gumatua ena vuli mo rawa ka kina ni mataka. Au via vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece o ni vakaitavi ena kena vakarautaki ni siga nikua ena vukudra na luveda. Qoka e dua na siga talei vei kemuni kece na lewe ni vanua e Magodro. Au kila ni ra via vakavinavinaka tale ga vei kemuni na itubutubu o ira na luvemuni kei ira tale ga na nomuni qasenivuli ena kena dusimaki tiko na gaunisala ni kila ka. Au sa dau tukuna wavoki e Viti, kau via tukuna tale e Magodro nikua. Qoka na gauna vinaka duadua vei keda e Viti. Sa tubu tiko ga na noda bula vakailavo ena 4 na pasede ena veiyabaki. Na tubu tiko ni bula vakailavo oqo sa rawa tiko kina ni soli wale e levu na ka, vaka na vuli, na wainimate, na wai, na gaunisala, na veiqaravi ni tabana ni bula, ka sa toso tiko ki liu na noda Viti lomani. Eda sa vakanamata tiko kina vakalevu tale na noda veigauna vinaka sa tu mai liu. Ka da kerea vua na Kalou na nona veivakalougatataki vei keda, vakabibi vei ira na luveda kei na veimataka vinaka ni noda vanua. Vinaka vakalevu na vole ni totoka, kemuni na cauravou, na goneyalewa. Au sa taura na gauna oqo meu tukuna ni sa dola na nodra vale ni wilivola e Magodro District School. Vinaka saka vakalevu. Dua na noda vakasausau levu vua na noda vulagi dokai.